Ya'ahowu. Saat ini saya berada di channel YouTube Nias FL, dan pada saat ini seperti biasa kami akan menyampaikan satu cerita rakyat Nias. Nah, kebetulan pada saat ini bersama saya orang tua kita, Bapak Ama Eti Laia, akan menyampaikan satu cerita rakyat Nias yang menarik didengar. Jadi ceritanya seperti ini. So nono namada de cua. Lau. Darua fama ira macua. Amada de ge cua. Lö göi, lö khöni-khönia. Lafacunö-cunö ira nononia te hadia manö wa na luida. Ya. Lö tasöda göda. Imane si akhi ba hawisa mena. Imane khö ka'ania. Ada uda rua ke nononia te ira macua mana. Imane ka'ania no mate ba tena wo'e. Ta'öli khöda keke. Öli keke? Keke danö misa. Hadia keke? Hulö'ö laku khöda tö. Me börö keke föna. Faböi ya'ia te. Hadia ia mena zane labe'ö. Föna lamane keke. Labebe ba höröra. Ya'ia hö, me moso khöra no ma mola'öli. Mofanö ira. La. La anörö misa hili. La. Niha föna göi, lako ba danö kana'a khöra. Me mola zandania, ma mola so ndra ba hili. La'ö töi danö te ma'e, me la'ö töi danö, faböi göi yaha. Simi zoroso. Föna, tola manö labe manö lewuo to, labe keu. Mae hulö nete-nete. Nete-nete, ena'ö möi ira sefo, wa'e. Ya'ia hö me mo latörö ma'e, labe lewuo no ma'e te, möi ira sefo. Börö mola keke möri ba zitapai lamane ezawi kana'a. Iya, iya. Me mo dania zane. Lako'o. Abakha kana'a tou nasa. Iya. Imane dania ka'ania no mate, e olofo ita. Ae öli göda. Iya, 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 iya. Ae öli göda ba, marase ita. Börö aha tögöi kana'a sa'e. Aha tö lö aru tö tou ya'ine kana'a. Da'ö koko kana'a khöda. Lah. Sogöi gödania, dalio utawanai ana'a te to. Imane akhirnya no mate, "Balagu, a." Mofanö ia. Mosoha ba dödö akhirnya no mate, "Yo, daha khögu kana'a." Hawisa lala. Isofu göi. Tamane hifo wa'i. Iya, iya. Isosofu hifo, isosofu göi gö. Wakhe. Me mo zandrene, möi khöda hifo. Ibe bakha ba wakhe. Imane göi ka'ania no mate mörifuri. Dalö mopake khöma kana'a te akhigu. Labu. Hawisa lalania te mena ena'ö göi. Da mate ia. Da ha khögu manö. Da khögu manö kana'a te da. Da ibu'a khögu. Oh, iya, iya. Ya'ia dania hö. Me mo zandrenia, me lewuo dania, soki buaya tou barö danö te, barö nete-nete. La, la. Me mo zandrenia me ya'itehe. Na rö ma'e nete no ma'e ate. La. Me mo itehe dania, iwa ba aekhu ya to dania, ya buaya. Mo tapi. Ada khaye khögu manö kana'a. Iya, iya. Ya, ya, mangawuli göi nakhinia. Möi lö wosi göi ba kha hifo ka'ania. Irugi dania zitapai, lö na iöto. Iwa na u'awena gi ua khönia zibo'ö gögu. A lö mitau gögu dania lö auri da'ö. Da ibe gögu ine ua. Da khögu kana'a dania namo. Iwa zibo'ö gögu. Zibo'ö gögu a. Iwa ba lau. Tödö göi nakhinia te, iwa mau mamate ya fönagu. Ya, ha. Alio göi tau dania wana'i ana'a. Sangai ana'a göi tau. Da khögu manö kana'a. Iwa zibo'ö gögu alio. Izibo'ö. Akhinia sebua tapai danö. Göi ka'ania. Me möi zibo'ö dania. Me olofo ka'ania no ma'e andre, ihali ia mokai'ö. Isasao woma'e gönia no ma'e te fakhe. Me so ba kha hifo dania, hai sasao moa momate. Ya, ya, ya. Momate ia. Ya, ya. Me momate ia. Börö ibase'ö göi akhinia io da mate bua ia. Me mo dania mate ia, omuso dödö nakhinia. Yo, ai khögu kana'a ya, ya waha. Ai dami to hal kana'a to. Ifadao kaya itörö nete-nete. Hai rugi dalu nete-nete moafato. Mo ia ia, fapo ia to. Ia buaya ia. A si manö ba niha si sonekhe o. Sangalui lala nawönia. Ifa'ala ko khöta ki nawönia. Andrö manatö sahö, ifa'ala ko khöta nawönia, ena'ö ha khö ya'ia, ya'ö cikayo. Ha ya'ia zoharato, andrö yalui lala nawönia. So hö nanu zane mena nawönia, lö. Ibe ba kuruna kona. Iwa daha ha khögu manö ya khögu. Wo fanö-fanö ba lua-lua. Mo famalaröi. Mo famalaröi. Lö ya no lasöta wa'aurira. Mo famalaröi mae kana no. Mo famaso wa'a khö nawöra. Andrö manatö sa. Si mane andrö. Si manö.